Animosh miinwaa da-pkan. Animosh ni-mose miiknaang apii gii-waabndang pkan. Zaagjiwebnige-kikong, pkan. "Aaniish ezhi-minwaabnewziyaanh," wiin nendam. Gii-daapnaan pkan miinwaa gii-gchi-nendam ni-giiwebtood. Gii-ni-miptoo baashjiying shkode-daabaan-gamig miinwaa baashjiying akinoomaage-gamig. Gii-miptoo biinji gtigaaning. Gii-ni-miptoo aazhganing. Aazhganing. Animosh naabi niisaying. Biinji kniimaag bekaateg biish naabiing. Zhe gii-waabmaan bekaanzid animosh, iw pkan wiin da-dooning. "Wenesh shii owa animosh?" gii-nendam. "Wegnesh e-nokiid niisaying oodi?" Animosh gchi-gnawaabmaan bepkaanzid animosh. Bepkaanzid animosh gchi-bi-naabi neyaab. "Aabiish wa animosh gii-ndinang gchi-pkan? Gchi-pkan." Animosh nendam. "Aaniish wiin da-pkan nooj mchaamgad piinish niin?" Animosh migimi bepkaanzid animosh. Owa bepkaanzid animosh migimi gegoo. "Niin nii-yaan owe gchi-pkan," gii-nendam. E-aanoodzid animosh gii-nendam wii-gmoodid bepkaanzid animosh da-pkan. Gii-nji-gwaashkni aazhganing miinwaa biishing. Dash apii wiin miikwang biish, bepkaanzid animosh ni-ngonaagzi. Zhe gaawiin gii-yaasii bepkaanzid animosh. Owe gii-aawan wiin waabmidzod. Biish gii-kniimaamgad miinwaa animosh maakaadendam. "Naadmooshin!" Migimi. Miinwaa apii ni-nigimid, wiin da-pkan bngisin da-dooning miinwaa gii-gzaabiimgad naabiing biishing. Miinwaa animosh gii-ni-bgizo jiigbiig. Wiin nsaabaawe miinwaa biingeji. Miinwaa dash wiin dash gaawiin da-yaanziin pkan. Kidwin: Gchi-nendan eyaaman. Giishpin aanoodziyin, giin gnabaj ga-naajtoon akina gegoo.